Oh mon ơi, jinghiang mang ai khak khak. Tơm pơnơm, bơnơh bơm kan tơng lok na tơniam ơ. Nya tơdâu jinghiang mang yak kre dai. Pha Châu lơm ar nya pa ne. Am ka chia tak ma ne. Na bơm yuj. Bơnơh mura jinghiang mang Pha Châu. Chơnuh na Nô Ê. Pha Châu lơm ar pa e. Ơi Nô Ê. Dok pơtâu me lơm am. Wel bơm yuj, a bơm tak. Tak lơm krak, chok lơm dơm. Nô Ê hăm bơm duk tih. Dak lơm lep, tôch pen đin. Ai hăm bơm dak lơm lep, tôch pen đin, tôch lang breh. Nô Ê jinghiang mang Pha Châu. Nô Ê bơm duk tih. Bơnơh măm la jinghiang ơ mang Pha Châu. Na hăm bơm phit lơh pa tơ. Hăm bơm yuj ơn chơ pơnơm. Pha Châu lơm ar Nô Ê. Nyak kuôn nyak tri cheh tơng duk. Chok krpư ha bar cheh tơng duk. Chok krok ha bar mpom cheh tơng duk. Chok chur bar mpom cheh tơng duk. An chok ada ha bar mpom cheh tơng duk. Chok iar bar mpom cheh tơng duk ha. Imut tơng duk tôch lơi. Mut tôch lơi, Pha Châu păng kơmong. Lơm mơ tih. Me lơm am ngơgoh gơloh măt ñum chrek. Nô Ê ma dơ we dong nyak et. Pha Châu lơm păng kơmong lơi. Mơ tih dak lep tôch lang breh. Me lơm am mơket tôch ti dak. Nô Ê lơku ti duk, tui kuôn tui tri nô tơ ket ơ. Oh mon ơi, jinghiang khak yơh. Pha Châu lơm mut ơ kan tơniam ơ. Pha Châu tơ bĭch bap ơ. Ngai lơm bơm phit, Pha Châu lơm klih tak ti luh uñ. Pha Châu tơ mut pơrchĕnh. Pha Châu năk lơm rem dơ nya. Pha Châu lơm pôr nya klơi yuj. Pha Châu lơm pôr nya klơi kơyŏk. Păng ai Pha Nha Chu di dok hơbreh ne. Pha Nha Chu lơm pôr nya ne klơi bap. Pha Nha Chu lơm ket pôr nya. Pha Nha Chu lơm lăp yuj pôr nya. Păng ne nya dok lăng Pha Châu dâu. Tôch bâu nya. Nô Ê tơ ti duk tơ kuôn tôch tri nô. Nô Ê tơ ket ơ ti dak. Nô Ê na jinghiang mang Pha Châu. Ai mut jinghiang mang Pha Châu klơi yuj. Ai mut jinghiang mang Pha Châu klơi kơyŏk. Nya ñu mang dơ Pha Châu pa ne. Pha Châu ơi, ai bơm yuj ơn lơi. Pha Châu ưm tak yuj ai. Pha Châu ơi, ai ưm tak yuj kơyŏk. Ai chăm mang Pha Nha Chu. Dok hơ Pha Nha Chu wai rơwai. Ai jinghiang mang Pha Nha Chu. Oh mon ơi, hơng mang dơ Pha Châu pa ne yơh. Pha Châu ơi, dok hơ Pha Nha Chu rơwai.